Wamlakuna, walaśhkuna. Este día tan especial, 27 de mayo, queremos saludar a la Escuela de Lenguas Originarias Takyay, por su tercer aniversario de seguir fortaleciendo nuestras lenguas maternas bajo la dirección del maestro Pedro Reyes Sánchez, augurándoles muchos éxitos. Allin llaqta sulpay, amallá. ¿Allinllachu wamlakuna, walaśhkuna? Un saludo muy especial a la Escuela de Lenguas Originarias Takyay, quien en esta oportunidad está cumpliendo su tercer aniversario. Felicitarlos por la noble labor que realizan al rescatar las lenguas originarias para nuestra nación. Solamente me queda felicitarlos una vez más y seguramente pronto nos estaremos viendo. Tinkunanchikkama. Allin muyun, yaćhachicücuna, unay limaycunapa yaćhay wasi, wamlacuna, walaśhcuna, willcacuna, llapa malcanchiccunapïta. Yaꞌapa śhutí Dina Quispe Paucar. Puntacta Diosninchicta sulpaychacuśhun cawsayninchicpïta, cay ishyaycäpa coronavirus nishan. Canan cushisham cayá. Unay rimaycunapa yaćhay wasin Takyay cay 27 aymuray killaćhu santun cayan. Achca wata Diosninchic uycuchun wanca limayta limananchicpä, mana chincananpä. Tincunanchiccama. Allinllachu wawqikuna, panikuna, runa simi rimaq masiykuna? Kunan punchaw sunquymi kusisqa kachkan. Takyay yachay wasi 3 watayuqmi. Kusisqam kani llapa yanapakuymanta, llapa umanchik kasqanta, sunqunchik kasqanta, kawsanchik kasqantapas yachachiwanchik imayna niyta runa siminchikpi. Wiñaypaq kawsachun yachay wasi Takyay. Taytanchik qawarisunki. Allin muyun, ELO Takyay yaćhay wasi. Yaꞌa Elizabeth Quintanilla, yaćhapacü 2020 watapïta. Tucuy śhunꞌuwan cushi cushillam limaycú. Sulpay sulpay wanca limayninchicta tacyachinanchic-laycu. Cushicuy 3 watayquipi, Escuela de Lenguas Originarias Takyay. ¿Allinllachum masiykuna? Ñuqa kani Janela, ex estudiante de la Escuela de Lenguas Originarias Takyay. Hago este video para felicitar a esta gran institución por su tercer aniversario. Muchos éxitos. Tupananchiskama masichaykuna, Taytanchik qawarisunki. Allin muyun llapallayquiwan, yaꞌa Berta Pérez Lazo cá. Puntacäćhu umachacücunap ELO Takyaypa yaćhay wasicta sulpachacuytam muná. Imapi yaꞌa jay yaćhay wasicäćhu wanca limayninchicta yaćhapaculá, mishqui mishquilla limayta, cuentocunacta sichuyta, yupayta tantiapaculá. Kimsacäćhu yaćhachicücunactapis ní: Wanca limayta munal carillam ELO Takyay yaćhay wasicta liy, cayćhümi yaćhapacunqui. Camacanäpä cay 27 muyunćhu aymuray killaćhu sumaqta cushicuy, ELO Takyay yaćhay wasi. Cananmi 3 wataña yaćhachishayqui cayan. Sulpay. Cushicuy santuyquićhu, cuyay yaćhay wasi Takyay. Allin muyun, llapa lulapäcücuna, ELO Takyay yaćhay wasićhu. Yaꞌa Dionisia Orocaja Ruti, unay yaćhapacümi cá. Cay kimsa watanćhu amcunacta niyta muná. Cuyay cuyaypïtam yaćhachipäcun wanca limayninchicta, yaćhachicüní Pedro Ricse. Amcunapämi apachimú jatun jatun amachacuyta. Sulpay, tincunanchiccama. Yaꞌa cushishallam ELO Takyay yaćhay wasićhu yaćhapaculú, canan santunćhu cuyayllawan yupaychaycú. Wanca limayta yaćhachipäcunanta mañacuśhtin, cay limayninchic manam chincananpä. Allin tuta, soy Flor Romero y quiero mandar un saludo a la Escuela de Lenguas Originarias Takyay por su tercer aniversario a conmemorarse este 27 de mayo. Asimismo, para agradecer por fomentar el uso de nuestra lengua, el quechua. Sulpay. Allin punchaw, yachay masikuna. Quisiera saludar a la Escuela de Lenguas Originarias Takyay por su aniversario y desearles muchos éxitos en su labor de difusión del quechua. Yo he sido alumno y la verdad me ha ampliado mucho mis horizontes culturales y me ha hecho amar mucho más de lo que es este bello idioma del quechua. ¡Feliz aniversario! Ñuqam kani Carlos Gómez, Icamanta. Rimaykullaykichik. Quiero expresarle mis saludos a la Escuela Takyay, ancha kusisqa kimsa wataykichikmanta, Takyay Yachay Wasi. Es grato participar y ser partícipe de este gran proyecto, tres años ya de la escuela, impartiendo una hermosa cultura, este lenguaje quechua. Sigan los éxitos y saludos desde Ica. Yaꞌa Soniam śhutí. Felicidades, querida Escuela de Lenguas Originarias Takyay, por estos tres años que vienes difundiendo cultura a través del lenguaje, en mi caso el wanca limay, que lo estoy conociendo desde su estructura. Santuykipi sumaqta kushikuy, Takyay. Allin muyun, allin tuta. Buenos días, buenas noches. Desde Pilcomayo, del Museo Catalina Huanca, queremos dar un abrazo con mucho cariño y agradecimiento a la Escuela de Lenguas Originarias Takyay en este su día que es su aniversario. Y queremos agradecer por habernos enseñado el wanca limay, que nos sirve como un recurso educativo de mediación en los programas que estamos armando vía virtual en el Museo Catalina Huanca. Gracias, Escuelas Originarias Takyay. Allin muyun, ELO Takyay Yaćhay Wasi. Kay kimsa watañam kushikunaykipaq. Yaćhapakuna, 2020 watapita kushi kushishiyan limaykunchik. Kayćhuumi wanka limaytam yaćhapakunchik, mamaykita, taytaykita limaśhanta. Achajalacta, yupanacunacta, ishyaycunacta, ñawinchaycunacta, jaćhap laquincunacta, laćhcaycuncunacta, imanuylla micuycunacta lulaśha caśhanta, müdanacunacta, tushuyninchiccunacta, ayllunchicta lisichishun.